Là, c'est là. Putain, c'était Ogier. Ah, c'est royal. Je l'ai eu. Tu l'as vu ? Ça va pas. Je l'ai eu.